Sarfannguani meeqqerivik nutaarluinnaq atoqqaartinneqaqqammerpoq, najuuttullu ilagaat Naalakkersuisut siulittaasuat. Qatserisartut pujorsiornermut pikkorissarneqarsimapput, ikkuallu paasiniaavigaarput. Sisimiuni kulturhuseqalernissaa innuttaasunit isumaliutersuutaalereerpoq, titartaasinnaasullu ilaat siunnersuutinik saqqummiussisalereerput. Sisimiut TV tallimanngornermi februar 13-ianni 2004, unnuk manna takutitassagut taakkuupput, isiginnaarluarisi. Nunaqarfitta ilaat Sarfannguit meeqqerivittaartinneqaqqammerpoq, tamannalu pisortatigoortumik pivoq, ataasinngormat Sarfannguani nalliuttorsiualaartoqarneratigut. Kommunalpolitikerit ilaatigullu aamma Inatsisartuni ilaasortaq Isak Davidsen Naalakkersuisullu siulittaasuat Hans Enoksen najuuttunut ilaapput. Sarfannguani meeqqerivittaaq tallimanngormat kingullermik februarip arfernganni pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq. Kommunalpolitikerinit Inatsisartuni ilaasortamit kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuannit najuuffigineqarluni. Sisimiut TV-mit najuukkiartoraluaratta ajuusaarnaraluartumilli angallat ilaaffigisarput aquutaajarmat angutinngitsoorpugut. Taamaammallu kommunimi atorfillip Erik Juul Jensenip assilisai attartorsimavagut. Meeqqeriviup atoqqaartinneqarnera aallarnerlugu borgmesteri Hermann Berthelsen tikilluaqqusivoq. Nuannaarutigaara kommunalbestyrelsi sinnerlugu Sarfannguani meeqqeriviup atoqqaartinnerani ammaasuusinnaagama. Sisimiut Kommuniani meeqqerivimmikkut pissutsit iluarsiniarlugit Sisimiuni kommunalbestyrelsi assigiinngitsunik suliniuteqarpoq. Taakkulu ilagaat nunaqarfitsinni meeqqeriveqarnikkut periarfissat pitsanngorsassallugit. Ukioq kingulleq nunaqarfitsinni meeqqerivik nutaaq siulleq Itillimi aamma atoqqaartipparput. Massakkullu tassa Sarfannguani aamma atoqqaartitsisussanngorpugut. Meeqqeriviliornerni ileqquusaraluarpoq Namminersornerullutik Oqartussat sanaartornermi affaanik akiliuteqartarnissaat. Ukiunilu kingullerni arlalinni Namminersornerullutik Oqartussat Sisimiut Kommuniani meeqqeriviliornernut aningaasaliissutissaqarnissaminnut aalajangiisarsimanngillat. Taamaattumik Sisimiuni kommunalbestyrelsi tamarmiusoq aningaasaliissuteqarpoq meerartatta ullutsinni naleqqunnerusumik meeqqeriveqarnissaat anguniarlugu. Tamannalu atuisunut, angajoqqaanut sulisunullu iluaqutaasussatut isigigamiuk. Ullumikkut Sarfannguani meeqqerivittaarneratigut katersortarfiup allanut atorneqarsinnaalernissaa periarfissaqalissaaq. Naatsorsuutigilluinnarparalu nunaqarfinni aqutsisut atorneqarnissaa taassuma isumaliutigiumaaraat. Aamma suliassaq taanna nutaamik periarfissiisussaavoq. Taamatut naatsumik oqaaseqarlunga Sarfannguani meeqqerivittaaq ammassavara ulluinnarnilu akisussaasussaasut politikkikkut tunniutissallugu, tassa meeqqanut kultureqarnermullu ataatsimiititaliamut kisiannili suli ulluinnaanerusunut maani nunaqarfinni aqutsisuninngaanniit tamanna ingerlanneqartussaavoq. Sarfannguarmiut, Sisimiormiut tamassi pilluakutsooritsi, nunaqarfiit marluk tassa meeqqerivittaarput. Borgmesteri oqaaseqareerami meeqqerivimmiittartussat ilaat Kirsten Berthelsen ilagalugu illu atoqqaartillugu qiorseqatigaa. Naalakkersuisut siulittaasuat Hans Enoksen najuuppoq oqaaseqarlunilu. Nuannaarutigilluinnarpara nunaqarfinnut naalakkersuisutut maani peqataasinnaagama aammalu assut qujassutigalugu borgmesterip aaqqissutaa maani ilaasinnaaninni. Aammalu Sisimiut Kommuniat qanoq pimoorussitiginera takusinnaavarput nunaqarfinnut iffartuussinera, innersuussinerat nunatsinni malugineqarluartoq, angalasarnitsinni malugilluartarpara. Tassa maligassiuivoq annertuumik allat utaqqiinnarnagit kisianni namminneq pisinnaanertik takutillugu aningaasalersuinerat allanit isumaqarpunga aamma malinneqartariaqartoq. Ilaatigut soorunami aningaasat atugassat allamut immaqa eqqarsaatigineqarsinnaagaluartut kisianni tassuuna takutinneqarpoq qanoq piumassuseqartigisoq Sisimiut Kommuniata nunaqarfittaminut ineriartortitsinissaminut. Nunaqarfimmiut allat sinerissamiittut atugaat ilungersunartut naammattoortarpagut aammalu tusaamavaat Sisimiut Kommuniata nunaqarfinnik pinninnera qanoq pitsaatigisoq. Qularinngilara nunaqarfinni aaqqissuusseqqinniarnermi Sisimiut Kommuniata tunngaviliisimanera annertuumik malinneqarlunilu tunaartarineqarluni aaqqissuussinerit ingerlanneqarnissaannik aqqutissiuussissasoq. Naalakkersuisut siulittaasuat oqaaseqareerami nunaqarfiup aqutsisuinut tunissuteqarpoq meeqqerivimmut ingerlateqqinneqartussanik. Sisimiut Kommuniani meeqqanut kultureqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Aqqa Peter Lyberth oqaaseqarpoq. Immiunneqarneranili oqaasii aangasikujummata tigulaariffiginngilagut. Oqaaseqareeramili aamma meeqqerivittaamut tunissuteqarpoq. Taavalu nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasoq Ludvig Zacchæusen oqaaseqarpoq. Meeqqerivimmi sulisut, sulisuususi maanna meeqqerivittaarpusi nuannersumik, nutaarsuarmik, taannalu neriuutigaara paarilluarlugu siunissami ingerlakkumaarissi, nalunneqanngitsutummi meeqqerivittut maannakkut atuarsi innarlinngivillugu pitsaanerpaarpaami qimassimavarsi. Qanortoq suli siunissami pitsaanerusumik una meeqqerivissaq, meeqqerivik massakkut atuarsi qanortoq pitsaasumik suleqatigiiffigalugu aammalu eqqiluisaarnikkut assigiinngitsutigullu qanortoq peroriartortillugu ingerlakkisiuk. Innuttaasut pilluangaaritsi maannakkut meeqqerivittaarput takusinnaalerparsi, isersinnaalerparsi aammalu suleqataaffigisinnaanngorparsi. Qanortoq siunissami tamatta ataqqeqatigiilluta aammalu suleqatigiilluta meeqqeriviup tungaanut iliuuserisinnaasagut iliuuserisaasagut tamassi pilluangaaritsi. Neriuppunga ulloq manna tamatsinnut nuannersumik atorneqarumaartoq aammalu kinguneqarumaartoq. Taamatut oqaaseqarlunga naatsunnguamik tamassi uummammik pisumik pilluaqquassi qanortorlu angerlamut apuulluarniaritsi. Uanaq. Meeqqerivittaami ningiugallartoq Dorthe Enoksen aamma tikilluaqqusivoq. Ilaatigullu ima oqaaseqarluni. Sananeqarneranilu malinnaaffigalugu pissanganaqaaq assullu naammassinissaa qilanaarnarluni. Unalu sapaatip akunnera nutsertussanngoratta uppernanngilarluunniit tupinnangaarmat nutserfissarput nutaarsuaq taava iserlugu tipi. Tassami asu imasunngormat nutserluta aallartippugut. Nuanneqaaq aamma pissarsilluarnaqaaq. Taqqamanilu qimalikkatsinni eqqaasassarpassuit pisimasut amerlaqaat nuannersut nuanniitsullu aqqusaartattagut kingumut takorloornarsipput. Aammami tamakku pisimasut puigornavianngilagut. Ningiugallartoq oqaaseqareerami naasunik tunissuteqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Hans Enoksen tunineqarpoq. Meeqqanut kultureqarnermullu allaffeqarfimmi meeqqerivinnut siunnersorti Dorthe Margrethe Kunuk tunineqarpoq. Aammalu meeqqerivissaq sananeqaqqaalermat nivariaqqaartinneqarsimasoq Sarfannguanili utoqqaanersaasoq Jakobine Onesimussen tunineqarpoq. Kiisalu nivariaqqaartoqarmat Sarfannguani nukarlersaasimasoq Hans Henrik Markussen tunineqarpoq. Taassumalu aanaavata naasutigivai. Itillermiut aqutsisui sinnerlugit Peter Carlsen najuukkiartorsimavoq. Itillimilu meeqqerivik Nuunu sinnerlugu tunissuteqarpoq. Tunissutaa Dorthe Enoksenip tigummagu oqaasigineqarpoq tunissut Sisimiuni innarluutillit suliarisimagaat. Sarfannguarmiut meeqqerivittaarnerani pilluaqquagut siunissamilu ingerlalluarnissaannik kissaallugit. Sisimiuni qatserisartut pikkorissarneqaqqammerput ittuallu paasiniaavigaarput pikkorissarneq qanoq imaqartinneqarsimanersoq. Sisimiuni qatserisartut pikkorissarnerat ingerlanneqaqqammersoq tunngaviusumik pikkorissarnertut taaneqarpoq. Tassani pingaarnerpaajutillugu pujorsiorneq inunnik annaassiniarnissaq kissartumiinneq. Maa ungasinngitsuk sapaatip akunnera kingulleq takusimassavaa arlaata eqqaavissuup nalaaninngaanniit pujorsuaq. Tassani kissartumik misiliitikkatsigit. Pikkorissarnermi misileraasoqaraangat eqqaavissuarmiittoqartarpoq. Siornatigut sungiusartarfiusimasoq maqaasineqaraluarluni ajutoorfiunerata kingorna atorunnaarneqarsimavoq illoqarfimmut qanippallaalersutut isigineqarmat. Pikkorissarnermi pingaarnerutillugu ikuallattumi pujorsiorneq sungiusarneqarpoq. Eqqaassueqqaani imaattornerput pujuliortitsinerput kissalaaraluarpoq kisianni illumut iserternermut allaanerulluni. Soorlu illumut iserteraanni pujoq pukkitsuusaarami iserniarfissaq ujaasinartorujussuulluni. Kananili pujoq ingerlaannaq qullartarami uninngaffeqarani. Sungiusarfiusinnaanani kisianni kissartoq malugilaarpaammi tupalaarput ilai. Taava qujavunga tassani paasineqarmassuk taanna misilitsikkusutara nuannersorujussuuvoq taakkunannga aamma paasisaqarput. Pikkorissarneq iluatsilluarpoq naak ataaseq angusinngitsoorsimagaluartoq. Iluatsittutut uanga nalilersinnaavara, piumasaqaatit ukiut siuliini sakkortunerulernikuugamik ataaseq iluatsitsinngitsoorami ajoraluartumik kisianni ilagivarput aamma ukiup ingerlanerani angusisinnaanngornissaa qularnanngilaq taassuma. Suliffiit allat assigalugit qatserisartut pikkorissartarnerat ingerlanneqartarpoq. Pikkorissarnerillu nunatsinnut naleqqussagaanerusunngorlugit pilersaarutigineqarput. Soorlu ilaatigut nunasiornermi qaqqanilu annaassiniarnerit pikkorissarfigineqartussaallutik. Nunatsinnut naleqqunnerusoq ingerlanniarsarilertussaavarput. Massakkut taakkua ingerlattakkagut Danmarkimut naleqqussagaagamik soorlu orpippassuit ikuallattut. Uumasuusiviit, tassami nunaatillit imaat ikuallanneri annaassiniarneri tamakkuninnga. Taakkua taarserlugit qaqqani annaassiniarneq, imaani annaassiniarneq, aallukkiartulertussaavugut. Steen Boasenip erseqqissarpaa qatserisartut pikkorissartinneqassagaangamik peqataasut tamarmik ikiueqqaarnermik pikkorissareersimasariaqartut. Pinngitsooratik ikiueqqaarneq ilisimasussaagamikku ilarput ajutoorpat ikiorsinnaallugu imaluunniit ornitarput ikiorsinnaassallugu nakorsap takkunnissaata tungaanut. Aamma atuarorsarnartorujussuuvoq. Sisimiuni qatserisartut pikkorissarneqarsimanera pillugu ittuat Steen Boasen oqaloqatigaarput. Taassumalu aamma oqaatigaa pikkorissarnerit allani aallaavillit kingusinnerusukkut ingerlanneqassamaartut. Sisimiuni kulturhuseqalernissaa 2006-imi pilersaarutaalerpoq. Kommunalbestyrelsip aningaasaliineratigut tassa suliniut maannakkut aallartereerneqarsimalerpoq. Saqqummiunneqaqqaarmallu innuttaasut ilaat isumaliutersulereersimapput. Aammalu titartaasinnaasut titartakkanik saqqummiussisalereerput. Tamakku ilagaat Christian Lennert, qalipaasoq soraarneq aamma eqqumiitsuliortoq. Taassuma kulturhusissaq tusaqqaaramiulli qanoq isikkoqarsinnaanera titartaganngorlugu isumaliutersuutigilereersimavaa. Sisimiut 2006-imi kulturhuseqalernissaat kommunip siunniummaguli innuttaasut ilaat eqqarsaatersortinneqalereerput. Aammami kulturhusip qanoq atorneqarsinnaanera pillugu siunnersuusiortoqarsinnaasoq kommunip kajumissaarutigereerpaa. Kulturhusip qanoq isikkoqarsinnaanera innuttaaqatitta ilaasa titartaganngorlugu takorluukkersaarutigilereerpaat. Titartaasartoq qalipaasartorlu Christian Lennert maannamut arlalinnik titartagaqareersimavoq. Kulturhusissarlu timersortarfimmut uiggiullugu sananeqarsinnaasoq titartarsimavaa. Kulturhusissaq imaattoq 20 million taggineqarsimasutut tusarnikuuara. Taavalu isumaliorlunga aningaasarpassuunngillat massakkut ila. Taamaattussagaanni. Taava pisariinnerussannginnersoq taanna Amerlup tungaanut alliguni. Quleriinngorlugu tassami haali portusoorsuugami. Ataani filmertarfilerlugu taava qulaatungaani udstillinginut allanullu cafeteriamik atorlugu. Taavalu Amerlumut atanilerlugu soorlu kaarniusamik. Amerlumut tassa qanillissammat, taavalu amerlerammat taava tassunga kulturhusimut ilanngullugu. Taava taamatut eqqarsaamisaraluarama. Christian Lennertip titartagaasa aappaanni kulturhusi Fotoradiup kitaatunginnguani inissisimasinnaasutut takorloorpaa. Tassa eqqarsaatigisimagaluarakku soorlu illoqarfiup ornikkuminartortaanut inissikkunik aamma ajussanngikkaluartoq, tassa taanna Ortusikkut illoqarfiat qaartitilaarlugu aamma annertuunngorsinnaagami aammalu immaqa ataatungaa parkeringspladsitut imaattorsinnaallugu. Tassa pissutigaara aamma immaqa turistit allallu tikittut ila ornikkuminartumik qanittumi sanasinnaanera taanna eqqarsaatigalugu tassunga inissikkusussimagaluarpara kisianni aamma aappaatigut kommuni allaffiata akia tungaanut, taakunga innaarsuut tungaanut, taanna illu amitsukujooq. Taassuma nalaanut aamma eqqarsaatigigaluarlugu. Christian Lennartip titartakkami pingajussaat maanna ingerlappaa, tassanilu takorloorpaa kulturhusi Nalunnguarfiup tasiata eqqaaniissasoq. Tamakkuninnga kulturhusimi atuisartut oqaloqatigiinnerani ila ilitsersuinerani init amerlillugit soorlu allanut soorlu qajaq aammalu eqqumiitsuliortut tassunga illumut atatillugu eqqarsaatigigakku aammalu inissiffissaa assorsuaq piukkunnaraluarluni imaattoq. Nalunnguarfiup taanna blokkillu tasamunga sangusarianni taanna qanoq ateqarnerpoq aqqusineq. Teqeqqua, qulaatungaa, illernaasa angisooq. Taanna qaartitiallakkuni angisoorujussuugami imaattoqavik. Taavalu aamma isikkivia kusanarluinnarluni, Nasaasaaq tamaat nuillugu. Aammalu Nalunnguarfik tamaat qulaatungikannianinngaanniit ersilluni. Tassa imaappoq ukiukkut pisoqartarpoq, ila soorlu taakku sukkaniuttorsuit nunat allamiunninngaanniit tikeraartarput inulerujussuusarlunilu aammalu aasakkut aaqqissuussamik immaqa inuiattut ullorsiornitsinni aaqqissuussanik Nalunnguarfimmi aaqqissuussasoqarsinnaavoq, taava kulturhusi aana minerarsuaq qulaatungaani allanut atorsinnaalluni aamma. Tassa taanna assorsuaq piukkukkaluarpara ima kingullertut. Christian Lennartip titartaannginnermini sapaatip akunnera atorlugu illoqarfipput angalaartarlugu sumiiffiusinnaasunik piukkunnartorsiuisimavoq, toqqavissaqqissumillu nassaarnissaq ajornaatsuinnaasimanngilaq. Illup inissisimaffia aamma inunnut pingaarutilerujussuugami ila soorlu aasakkut imaluunniit ukiukkut suna atornerusarpa ila. Tamakku eqqarsaatigalugit aammalu illup iluani soorlu filmertarfik aammalu isiginnaartitsisartut aamma massakkut titartagartaani immaqa sillermut ilanngukkumaarpara. Taamatut uanga siunnersuusioraangama titartaanngorlugu takutinnissaa pingaartittarakku. Tassa taanna inissiffissaa assorsuaq pingaaruteqarpoq. Inissiffigisinnaasami ujartuiniarneq ajornakusoorpa? Tassami nammineq kommuniunani ima nammineq inuinnaalluni ila sumi inissiffissaa taanna sumiinnissaa ajornarpallaanngikkaluarpoq soorunami killeqartarami suna. Kisianni tassa inunnut ornikkuminartumik inissinissaa taanna torusunnaqaaq. Aamma soorlu uagut kulturerput eqqarsaatigalugu soorlu makku bowlingertarfiit, kultur tamakkua sianiissaqarfiginngilagut, tamakku nammineq privatimik immaqa sananeqarsinnaapput, soorlu tamakku ilanngussornaveersaarnissaat, makkua kulturitsinnut tunngasut isiginnaartitsinerat, sanaluttarnerat, qaannallu tamakkua immaqalu meeqqat aamma taanna bibliotekiat aamma tassaniissinnaavoq, soorlu bibliotekip pinnga annikitsuararsuugami iserfigalugu. Tamakkua ornikkuminartut tassani iluaniinnissaat assut pingaartippakka. Kulturhusip sumiissinnaanera aammalu qanoq isikkoqarsinnaanera pillugu Christian Lennart oqaloqatigereerparput, qularnanngilarlu aamma immaqa innuttaaqatitta akornanni titartaasinnaasunik qanorlu inissinneqarsinnaanerani isumaliutersortunik nassaassaqassagunarsivoq. Tassaapput ullumikkut taakku takutissinnaasagut. Una aallakaatitaq aqagu tallimanut qiteqquppat takuteqqissavarput. Aallakaatitaq tamaanga naasinnaanngorparput, sapaatip akunnera naanersiorluarniarisiuk, unnussiorluarisilu.